Muihki laikra nani, nahki pali banghwisma? Dawan Gâd latwanka laka, Dawan Gâd kupia pihka laka, Dawan Gâd blesinka man nani kumi bani wamtla bilara, famali kat tilara, luhpiam nani tilara kabia. Lilia sna man nani wal aisanka painkira kum daukaia want sna. Yang video satka nani ailal daukisna tilara, naha ba satka sat wala kum daukaisna naiwa kat. Muihki nani, diara kau man nanira aisaia want sna ba siknis kum dukiara. Naha sikniska ba rih wan alkanka satka kum. Sakuna na ba wan almuka lupia nani ai tanka brisa, samtaim ba rih wan alki taim ba malaria wisa, rih wan alki taim ba dengue wisa. Sakuna kau insaitra kau tihura ai tanka briras, nahki sip sa upla rayaka kum swaki sakaia ba. Muihki nani, lilia sna kau baha dukiara aisaras sna tilara. Kumi banira kupiam kraukaia, naha videoka pali na kau ba lukankira brisna wan almuka lupia tawan sirpira. Upla wala bila aisaras nani bara lukikira, o wan wahmika wan tuktika nani upla wala bila pain aisaras ai tanka briras ba, baha nanira lukikira daukisna. Ban sin lukisna wan almuka nani ailal bara sa upla wala bila aisisa, sakuna ailal sin bara sa upla wala bila ba pain aisaras. Bamna nitka bara lukikira man nani kumi banira naha videoka dauki swiaisna. Lilia sna Miskitu luhpia nani ailal bara sa, daktar skulka diman banghwisa, enfermera takan bara sa, enfermero takan bara sa. Aima manis muihki nani wan almuka lupia nani kum hospitalra o Ispel bila kat consultorio médico, daktar rumkara auya bara Miskitu kat witin ai sikniska bri ba dukiara sip wiras pain tihura, o uplika bara Miskitura wisa kuna puran puran ai tanka pain briras wan almuka nani Ispel pain aisaras ba. Dia muni naku aisisna kan yang Miskitu luhpia kum sna, Ispel apia, yang Miskitu pali aihwa, 100% yang Miskitu sna. Bara wan Miskituka wala nani luhpia nani kaikri bara sa wan Miskituka uplika nanira Ispel bilara aisisa siknis nani dukiara. Bara lilia sna wel baha nani kumi bani upla bani ba sat sat lakara. Sakuna yang lukankira kau brisna wan almuka nani tawan sirpira banghwi ba siknis nani ailal, bankra sugar sikniska, bankra presión nani purara sikniska brisa, kuna witin nani uya pain ai tanka briras, daktar ba Ispel bilara kau witin nanira wi lakara ai sikniska ba dukiara pain tanka briras. Ban diara ailal bara sa, kuna naiwa mai wisatna baku taura aisaia want sna ba siknis kum bara ba rih alkanka satka sikniska kum dengue wi ba baha dukiara. Nanara lika mahka aisaisna dia dukiara naha aisaia want sna ba. Muihki laikra nani, naha semana pat wal wik wal wan nina tanira luan Miskitu luhpia, mairin lupia kum an waitna kum yawan nani lus tiwan naha sikniska dengue alkan taka mihta. Sakuna baha istorika pain nina tanira laki kaikri taim, uplika ba siknis takan taim mama papa ba aspitalra brih waras kan. Yawan nani Miskitu ba yang nu sna pain, samtaim inma nani wahayara yawan nani wan kasak kan lukanka laka nani brisa. Baha wal siknis ailal rakisa ba kunin apia, rait, yawan Miskitu baha pain respect munisa. Sam daktar baku baha nani dukia ba kulkanka yabisa. Sakuna naha sikniska aisaia want sna ba muihki laikra nani, inma wahaya nani wal man nani help takma apia. Blestu sa daktar plikaia. Sakuna mai wi katna ba naha wahmika kum, wan tiarika kum lus tiwan ba sip kan swaki sakaia nahki natkara. Kan witin nani daktar plikras kan nara, witin nani lukan rih alkan kan, uba li buswan, wala ba uba lapta man mihta wel rih alkisa. Kan yawan nani Miskitu ba wan almuka nani ba kau ba bibi nani siknis takuya taim, ai bibikam uba rih alki ba baha lapta uba man o uba li buswan. Bara naha wan tiarika kum wan wahmika kum lus tiwan ba witin nani ba li buswan nani brikan, li buswanka kapu titan kum wina dinar kat kum ba li buswan kan, wala bol de kum lapta man kan. Bara witin nani siknis takan ba papa mama ba luki kan baha taka mihta. Sakuna ai tanka briras kan baha ba dengue alkan ba. Nanara mai wiaisna dengue ba dia dukiara. Tihura aisamna apia, puran puran aisaisna kan wan almuka nani tanka bri ba dukiara. Rih ailal wan alki ba tilara satka kum ba dengue mihta wan alkisa. Dengue ba virus kum sa. Yula sirpi kum bara sa, wan nakra ni sip kaikras yula kum. Virus makisa. Naha viruska ba tairi nani pas witin nani Ispel bila kat infectar takisa. O sea, tairi nani pas sikniska ba witin nani brisa. Tairi ul apia, tairi satka kumi bara sa naha sikniska wal witin ai winara takaskisa. Tairka ba Ispel bilara sin apia, bila wala kumra Aedes aegypti wisa. Naha tairka na nahki infectar takisa, witin viruska win infectar takuya ai winara brisa. Bara witin taukisa viruska wal ai winara. Kuna upla kumra sambia taim witin viruska ba uplikara lukaia dukiara. Uplika ba baku natkara witin dengue alkaisa. Naha tairka ba wan watla bila nanira sip sa bara kaia. Tairi wala nani ailal ba tilara witin sin bara kaia sip sa. Kan witin ba li nani takaskan pan nanira li alki takaski bara nani, li klin nani bara witin nani apisa. Bara kaikram, baku natkara tairi ailal takisa sika, tairi ailal wan sami ba tilara ul witin yawanra baha sikniska wankras, tairi satka kumi nina makatna ba Aedes aegypti baha baman yawanra naha sikniska wankaia sip sa. Bara wamtla bilara kau bahara aisi dum bara sa pain kabia latkamra tairi apbia apia dukiara, ai luhpia nani sauhbia apia dukiara klin munaia. Di pasta nani uba brihma kaka blestu sa angkaia, li takaskan pan nani bara sa kaka sip sma baha panka nani ba makupaia, laya ba laikaia, bara baku natkara naha tairka wan watla bilara uba ailal apia kabia dukia. Nanara mai aisaisna, naha tairka uplara samuya taim sika trabilka ba sikniska wan lukisa. Naiwa mai sambia kaka yauhka rih mai alkras, yauhwanka rih mai alkras, sip sa 3 days katra rih mai alkaia, o 4 days, 5 days, 6 days, 7 days, hasta 14 days katra sip sa rihka ba mai alkaia. Kan baha ba Ispel bilara periodo de incubación wisa. O sea, tairka wan samuya na wan winara plapi taukuya, plapi taukuya, si wan atacar wan munaisa. Pas diara ba dia takisa, wan lal klahwan kum balaisa, an rih wan alkaisa. Bara mai wisatna baku wan almuka nani lukankara lika rih wan alkan sika uba lapta amuma o uba li bus. Bara na taim trabilka na li uba busram mita, lapta uba amram mita apia lakara, upla lukaia ba. Baha kaka baha uba li buswan nara acetaminofén, rih alkan nara acetaminofén yabaia o ibuprofeno yabaia, wina klahwanka nani ba dukiara. Sakuna ai tanka briras naha ba rih ban kum apia ba. Mai wisatna baku virus kum taka mihta. Nanara upla ba kau ba Miskitu yawan nani wan tilara mai wisatna baku daktar sin lamara apu aima manis, puesto de salud lupia nani bara sa, kuna plis wala tawan walara ba na bibikam nani ba blestu bahara brih waia. Enfermera kum, enfermero kum, daktar kum bara kaka blestu baha examen munaia. Witin nani laki kaiki plis wala kum ra lakaia, daktar bara pliska kum ra, aspital kau drap kwarika kum ra lakaia. Bamna nitka kum bara ba sika man nani pas tuktan ra rih alkbia wal utla ra takaskapia, man nani bara pils dakaki utla ra briaia apia, blestu daktar nani baha ba chek takaia. Naha temporadika o naha awarka o naha taimka nani ra sikniska na ailal takisa, upla pruisa. Muihki nani, man nani ra mai wia, wahna na rih prak alkbia wal bibikam daktar plikaia o enfermero kum, enfermera kum kau lamam ra bara, bara wiaia. Ani deka wina rih alkan ba blestu man maisa pakaia, daktar ra o enfermera ra. Bara witin nani nu sa dia daukaia ba. Dengue ba, malaria baku apia, pilska kum apu, man nani ra mai wiaia na pilska dima taim rawaima. Dengue lika daktar nani blestu sa, ispel bila kat kaka lika aspital ra uplika bara dingki main kaikaia. Hospitalización y vigilancia ispel bila kat. Nanara man utla ra brisma kaka man sika daktar wach taki ba baku takma apia. Kan daktar nani ba diara ispel bila kat ocho parámetro wisa. Diara et nani bara sa wach ka takisa. Upla kupia nahki puli ba wach takisa, ai winka nahki puli ba wach takaisa, baku sin wan winka puhbra nani ba wach takaisa, baku sin wan mihta nani ra lapta sapa o kauhla sapa, ban iskikam krabanka nani ba aitani kat krabisma o kau krabaia kan kau krabras sma o uba ailal pana ra krabisma. Baha dukia nani ba daktar wach takaisa, baha man nu apu dukia nani. Bamna man nit sma aspital plikaia. Mai wi kat na baku siknis wala nani kaka rawaia utla kat, kuna na ba dengue. Dengue ba diara kum pain apia, upla pruisa. Ba pas sintomika rih mai daukaia, lamla klauhia. Wan lal klauhwanka sat kum saura ba sika, wan nakra na nina tani ra klauhwisa, ispel bila kat un dolor retroorbicular. Bara baha klauhwanka ba upla ailal lukisa, baha ba lai uba lapta mihta dan laila klauhi prut apia. Muihki nani, daktar pliks. Wan wahmika kum, wan tiarika kum pruan ba yang uba sari takri kan utla bila ra alki brikan bara utla bila kat lus tiwan. Muihki nani, siknis nani ba ailal takisa. Man nani daktar plikma kaka help briaia ba, kuna daktar plikras ma kaka help brima apia. Bara ani piua ra bibikam siknis takbia taim utla ra takaskpara, brihwas daktar ra, daktar nani wachka takbia, daktar nani laki kaikbia. Mai wisatna baku dengue ba upla ra alkuya taim minit kara rihka rih baman, lal klauhwan baman, kuna witin fase nani yumhpa brisa. Faseka ba dukiara explicar mai munras, kuna witin ra ispel bila kat sintomika nani yabi ba dukiara mai wisna. Pas ra witin nani fase febril wisa, rih alkanka piua alpia kum bara sa, rih alkanka piua bara rih baman alki kaisa, rih karna, rih karna, alkbia, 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 lal klauhwanka rih, lal klauhwanka rih, wina sip sa uplika ba mahka wapni takaia, fase de recuperación. Baha ba upla rih alki si mahka wi pain takisa, kuna fase wala kum bara sa, fase crítica. Naha fase crítica ba sika saurka na upla prui ba. Dia muni, kan yawan utla ra alki bribia daktar nani wach takras kaka. Uplika ba dia takaisa? Uplika bara aikaban daukaisa, lal kau karna klauhwaisa, naha wan biara na tanina latwan takaisa. Baha nani dukia ba sika signos de alarma wisa. O sea, wan maisa pakanka sainka nani kum. Wan maisa pakanka sainka kum ba wan biara klauhwanka, aikabi ba, apia kaka wan napa duska nani wina tala takanka. Kaikram, ispel bila kat kaka gingivorragia wisa. O sea, wan napa duska wina tala taki, dia mita baha takisa? Kan wan talia pihni ispel bila kat glóbulo blanco wi ba sika mayara takisa dengue mita. Baha glóbulo blanco ka o wan talia pihni mayara wi ba nina ispel bila kat kaka lika leucopenia. Kuna yawan miskitu bila kat wan talia pihni mayara wi. Nanara baha mayara wi lakara baha ba plaquetas sika. Plaquetas tanka ba wan talia pihni kum, wan talia ba klaswi kaia dukiara witin nani ba ai warka daukisa, kuna talia pihni mayara wi taim nanara yawan nani sika tala nahki klaswaia natka apu lakara mahka tala ba laiwaisa in wan insaitka kat. Bara ba taim sika upla ba complicar takisa, ispel bila kat chokka ra dimisa. Baha chokka ra dimi tanka sika mahka kupiam takaskaia sip sa, mahka riñónkam, wan kiskamka sauhwaia sip sa. Ban diara nani ailal tihu ra mai wiaia sip sna, kuna yang bapanki na man nani ra tihu ra mai wiaia yang dia nu sna ba dukiara apia, sino que man nani ra kupiam kraukaia na daktar plikma dukiara, muihki nani, daktar plikma dukiara. Diara wala kum sin apia, daktar plikma dukiara. Rih mai alkan, rih mai daukisa, daktar mahka pliks, utla ra takaskpara. Muihki nani, naha wahmika kum, tiara kum pruan na yang kasak sari takri, daktar plikan kaka pruaia apia kan. Sakuna utla ra alki brin baha taka lus na. Muihki nani, yang ba Dawan lainkara naha wahma kum sna, Dawan warka nani daukaia laik, diara nani laik, sakuna skul ba Dawan mita aikan sinska laka dimi sakri ba. Blestu wan uplika nani ra diara wala dukiara sin aisaia brinki brikan bara baha ba tilara ba naha sikniska dukiara. Diara wala nani ailal bara sa, sukar sikniska, presión nani purara sikniska, ban siknis wala nani tal vez wan almuka nani uba pain nu apu. Yang video kau daukisna ba Dawan bila smalki, kuna naha na brinka kum bri kapri upla ba ai tanka bribia dukiara, naha sat sikniska dukiara, bara man nani kumi bani ra maisa pakisna utla ra takaski banghpara. Yua wala ra ban kra upla wala kum mita hermano Hilario, want sna siknis naha dukiara aisama wibia kaka yang aisi muni sip sna sunaia. Sakuna wel nawas pali wan taimka nani ra lika dengue uba ailal nara baha mita ba aisaia want kapri, bara man nani kumi bani ra maisa pakisna, muihki nani, daktar plikaia. Yua wala ra ban kra kau tihu ra mai aisa sip sna diara wala nani dukiara. Dengueka pali na dukiara sin kau insait ra, man nuhma daktar nani ba. Blestu diara ba ispel bila kat científicamente o tihu ra aisaia sika. Sakuna naha na objetivo wala, bapanki wala ba upla ba ai tanka bribia, wan almuka, wan uplika almuk nani ban kra ispel aisaras ba. Baha dukiara daukisna lakara puran puran man nani kumi bani ra mai aisi swisna. Tingki pali, aima wala ra yawan aisanka daukan kabia, dia sa kaka naha videoka ra ulbi swis bara yang aisanka man nani kumi bani ra wal daukan kabia. Tingki, tingki, tingki pali, Dawan yamni mai munbia kumi bani ra.